มีชีเปลือยอยู่ผู้หนึ่ง อาศัยอยู่ในอาศรม ชีเปลือยผู้นี้มีลูกศิษย์อยู่สองตน ตนหนึ่งเป็นนาค ตนหนึ่งเป็นครุฑ ครุฑกับนาคนี่บ่เคยถืกกันเลย รบรากันมาตลอด แต่ว่ารบกันเทื่อใด พญาครุฑนั่นบ่เคยเอาชนะนาคได้เลย อยู่มามื้อหนึ่ง พญาครุฑนั่นเข้ามาหาอาจารย์ผู้เป็นชีเปลือย เว้ากับอาจารย์ว่า อาจารย์ พวกข้าพเจ้านี่รบกับนาคมานี่ บ่เคยเอาชนะนาคได้เลย รบเทื่อใด ไพร่พลครุฑนี่ก็ตายไปอย่างหลวงหลาย จมน้ำตายไปเบิด ได้ข่าวว่านาคนั่นมีความลับอยู่อย่างหนึ่ง เวลาออกรบนาคจึงชนะได้ อยากให้อาจารย์นั่นไปลองถามความลับนั่นได้บ่ ถ้าอาจารย์สามารถนำความลับนั่นมาได้ พวกกระผมจะเอาทรัพย์สมบัติที่มี มาให้อาจารย์ อาจารย์ผู้เป็นชีเปลือยด้วยความโลภก็ได้ตอบรับคำลูกศิษย์ผู้เป็นครุฑไป หลังจากพญาครุฑได้จากไป บ่ดนบ่นาน พญานาคก็มาหาผู้เป็นอาจารย์ อาจารย์ผู้เป็นชีเปลือยก็ทำท่าถามนาคว่า นาค ซุมเจ้าเวลาออกไปรบนี่ เจ้ามีวิธีจังใดจังสามารถเอาชนะพญาครุฑได้ นาคก็เลยบอกไปว่า อาจารย์ มันเป็นความลับ พวกข้าพเจ้านี่ เก็บความลับนี่มานาน บ่สามารถบอกไผได้ ถ้าบอกไป ถ้าพญาครุฑฮู้ อันตรายสิมาฮอดพวกข้าพเจ้า อาจารย์ผู้เป็นชีเปลือยก็เลยบอกว่า เฮาบ่บอกไผดอก โตบ่เชื่อเฮาบ่ เฮาเป็นอาจารย์โตเด้ เฮาสัญญาเลย ถ้าเฮาฮู้ เฮาสิบ่บอกไผ พญานาคก็บอกว่า บอกบ่ได้อาจารย์ พญานาคก็บ่สามารถบอกความลับนั้นแก่อาจารย์ได้ พอวันต่อมา อาจารย์ผู้เป็นชีเปลือยนั่นก็ถามอยู่บ่อยๆ พญานาคก็บ่สามารถบอกได้อีก พอมื้อที่สาม ชีเปลือยก็ให้สัญญากับพญานาคว่า พญานาค เฮานี่สิเก็บความลับนี้ไว้ตราบเท่าชีวิตของเฮา เฮาสิบ่บอกไผ พอพญานาคได้ยินจั่งซั้น ก็โดยความเชื่อใจในอาจารย์เจ้าของ ก็เลยบอกอาจารย์ไปว่า อาจารย์ ถ้าอาจารย์สัญญาว่าสิบ่บอกความลับนี้แก่ไผ กระผมก็สิบอกความลับนี้ เวลาพวกข้าพเจ้าสิออกไปรบกับครุฑ พวกข้าพเจ้านี่สิพากันกลืนกินหินลงไปในท้อง เฮ็ดให้โตหนักๆ พอพญาครุฑพยายามสิโฉบลงมาจับพวกข้าพเจ้า พวกข้าพเจ้านั่นก็สิโผล่หัวขึ้นไปให้จับ พญาครุฑก็สิบ่สามารถยกพวกข้าพเจ้าขึ้นได้ เพราะว่าหยัง เพราะว่าหนักหินที่อยู่ในโต พญาครุฑอันหลวงหลายก็จมน้ำลงไป เพราะว่ายกพวกข้าพเจ้าขึ้นบ่ได้ ด้วยเหตุผลนี้ พวกข้าพเจ้าจึงรบชนะมาตลอด ความลับนั่นก็คือ ถ้าพญาครุฑสิเอาชนะพวกข้าพเจ้าได้ สิมีประโยชน์หยังโดยการจับที่หัว ต้องจับที่หางของพวกข้าพเจ้า ดึงหางของพวกข้าพเจ้านั่นขึ้นไปเทิงฟ้า เฮ็ดให้พวกข้าพเจ้านั่นสำรอกหินที่อยู่ในท้องออกมา เฮ็ดให้โตของพวกข้าพเจ้านั่นเบา เมื่อร่างกายของพวกข้าพเจ้าเบาแล้ว ก็สามารถเอาชนะพวกข้าพเจ้าได้ นี่ก็คือความลับ ขออาจารย์อย่าได้บอกไผเด้อ พอนาคจากไป พญาครุฑก็ได้มาหาอาจารย์ อาจารย์นั่นก็ได้บอกความลับแก่พญาครุฑทั้งเบิด หลังจากนั้นมา รบกันเทื่อใด พญานาคก็บ่สามารถเอาชนะพญาครุฑได้เลย พอมาสุดท้าย สนามรบสุดท้าย พญานาคกับพญาครุฑสู้กัน พญานาคผู้เป็นหัวหน้าก็ถูกพญาครุฑนั่นจับที่หาง ดึงขึ้นไปเทิงฟ้า พญานาคด้วยความสงสัย ก็เลยถามพญาครุฑว่า พญาครุฑ ก่อนเฮาสิตายนี่ เฮาขอถามอย่างหนึ่งได้บ่ ซุมโตฮู้ความลับของพวกเฮาได้จังใด พญาครุฑก็เลยบอกว่า ซุมโตนี่โง่หลาย ไปบอกความลับแก่ชีเปลือย ไว้ใจคนบ่ควรไว้ใจ ความฉิบหายจึงมาฮอดซุมโต นิทานเรื่องนี้สอนให้ฮู้ว่า แม้คนคุ้นเคยก็บ่ควรไว้ใจ เพราะว่าภัยส่วนใหญ่แล้ว มักมากับคนคุ้นเคย เรื่องบางเรื่อง ความลับบางอย่างที่มันมีผลต่อชีวิตของเฮา ก็อย่าได้บอกกับไผ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ดอกว่าเขานั่นไว้ใจได้ส่ำใด